Number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep.What?Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya.Huwagmong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Noche de Ronda. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dok Alternatibo. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:33 eon sa gabii. Ang oras na inyong napakinggan ay hatid sa inyo ng Dok Alternatibo. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag-adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga probinsya't Akean. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. Ag mayad-ayad nga gabii, mga pangga. Noche de Ronda. Thank God it's Friday evening. October 20, 2023. Oy, kumusta ta nagligad nga agahon, hapon, truadlaw? Oy, dahil siyempre, gabii eon man makaron. May mga accomplishment, may mga hapamatud-an sa sarili, may mga hapamatud-an sa mga ginatrabahuan. Nano rong mga accomplishment, mga kasimanwa, nano rong grasya nga gin-uli sa panimaeay? Eabaw sa tanan, naging instrumento ayhan kita it pagbendisyon halin sa aton nga mahal nga Makaako? Naging blessing ba kita sa iba, mga kasimanwa? Ay, kon uwa pa, hay paalin na ta? Ano lat-a kita sa babaw it kalibutan, pasaway? Anyways, nagapangalagad eon man rong palatuntunan. Biyernes nga edisyon, mga kasimanwa, nagapanuktok kita sa inyo karon nga mga tagipusoon, sa tagsa-tagsa ka mga puwertahan, bintana it inyo karon nga mga panimaeay, pasudla nyo man ako. Noche de Ronda. Ay, mahuli. Oh, sorry gid. Friday night, ha, magdahan-dahan sa mga suki eon it mga karsada. Dupas pa more. Sa tanan-tanan naton nga mga kasimanwa, sa tanan naton nga mga pangga, maybe nagaeaha pa eang. Ro iba nagaihapon eon, ro iba nakaihapon eon ngani. Ro iba hay wa't plano nga mag-ihapon, diet. Oh, in fairness, ha, sa mga naga-diet, hay sundon eang ro tama nga programa, ha. Bukon don it hambae nga dahil kursunada mo eang, gusto mo nga magpa-sexy, gusto mo nga magka-muscles, sa ginatawag. Oy, mapaumang ka na lang imo it diet mo. Pero sambilog, mga kasimanwa, suno sa pagtuon, rong benepisyo sa aton nga eawas kon kita somehow hay mag-fasting baga, no? Ay natutunaw ro mga toxins, ha? Ro mga excess nga mga fats and fatty cells. Natataw-an it nagakaigo nga oras ro aton nga tinai, aton nga digestive system, aton nga atay, kidney nga magfunctionar. O, resulta nga mas healthy kita. Bukon man ngani, sa bagay, it tama nga magkilinaon ka gid it kaabo-abo kon gabii. Kapin pa kon matueog lang man imo nga obrahon. Much better hay, pwede mat-a, no? Kon halimbawa, kon estudyante ka, no, may mga thesis ka una, may mga taeapuson ka, engineer ka una, kinahanglan ka gid nagapueaw. O, pwede mat-a ron nga magkaon ka't abo. Pero kon matueog ka lang man, buhin-buhinan mo lang ro imo nga ginakaon kon gabii, imong ginaihapon. Kapin pa dong rice, ha? Pero kon indi kaya nga mag-diet, indi kaya nga mag-fasting, ayaw eon pagpilita. Hambae ngani naton may nagakaigo nga programa karon, no? Physical program, dapat nga sundon, may scheduling. Ano eang ro imo nga dapat or pwede kaunon sa makarang oras. Although sayod kita nga may isaea man ka butang nga manami kaunon kon gabii. Di ba? Nami gid ta kaunon kon gabii. Sana all. Sa tanan naton nga mga kasimanwa, certified mga pangga sa 16 tanan nga kabarangayan, iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, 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 welcome! Noche de Ronda! Sa aton karon nga pagpangalagad, gumana man aton nga mga certified nga mga pangga, ha? Sa bilog nga isla it Boracay, comprising, of course, of three barangays, Manoc-Manoc, Balabag and Yapak area, patabok sa mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo. Sa mga taga-Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas and New Washington. Welcome sa aton karon nga palatuntunan. Noche de Ronda. Sa isa ka banwa iya sa may probinsya't Aklan, kainang agahon, may nag-surrender. Sambilog sa ginaturo nga suspek sa makangilidlis nga pagbaril-patay sa Isla't Boracay ku nagtaliwan nga dag-on. Sin-o ra imaw? Noche de Ronda. Kanyo imaw connected? Anyo kang unga? Noche de Ronda. Ano-ano rong istorya sa likod ku mga istorya ngaron? Susmaryosep, Ginoo ko. Importante, kon makapiyansa ka man, toto, may atubangon ka man sa gihapon nga kaso. Homicide! Noche de Ronda! Sa aton mga pagpangalagad, mga kasimanwa, pagpanamyaw man naton, of course, sa aton mga live streamers sa pinakasikat nga FM. Noche de Ronda. Number 107.7 Energy FM Kalibo, mga kasimanwa, ha? Di magkalipat, di maghuya-huya, magpadaea't inyo karon nga mga mensahe. Like, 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 share, share, share. Noche de Ronda. Amon man nga ginarekomenda amon karon nga YouTube channel, Kasimanwang Akeanon. May mga iba pa kita nga mga balita, mga impormasyon una nga naka-upload, ha? Pinaka-latest nga weather forecast from PAGASA, iya ta ron katon gid pirmi. Nano ro pinaka-latest nga daeagan it panyempo, ha? May kahilabtanan gid sa aton nga pag-adlaw, matag adlaw nga pagdesisyon. Oy, hin-aga Sabado. May mga nagaplano eon para sa ana nga weekend. Nano ro mga taeupangdon pa naton iya sa probinsya't Aklan, iya partikular man sa may banwa't Kalibo? Kaabo-abo sa gihapon nga mga nagalaylay nga mga kable. Anyo ruyon ngaron? Ana't mga telcos. Ham-at nagalaylay, ham-at nasagi? Is it high time eon baea, mga kasimanwa, nga bawae eon pasudlan it mga maeagko nga mga truck, saeakyan within sa poblasyon area, iya sa banwa't Kalibo? Ay, kon aeang-aeangon ta ana gali, ay, wa pa mahimos ro mga spaghetti wire ngara iya, ho. Mag-create pa it aksidente, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Abi ko ngani anay, nahahawan-hawanan eon, ag. In fairness man ta ki sa mga nagaobra karon. Hambae ngani naton, may nagapangutana, may nagareto, dapat aksyonan daya it LGU Kalibo. Hambae ko man, hay nakasayod ka eon, ikaw ro maeapit una. Anyo nga wiring don, hay? Ana gali it cable company. O, hay rato kaina, imbis nga kuan, hay ginbuligan na lang naton maabot rong concerned, mga kasimanwa. Kaina ngarang hapon, no, nahimos gid man. Saeamat gid, mga ma'am and sir. Noche de Ronda. O, pero it doesn't stop there, mga kasimanwa. Hambae ngani naton, san-o pa, nano ro posible nga solusyon? O, sugtan ta pa baea nga magsilinueod within poblasyon area raya kara nga mga maeagko nga mga truck? Ay, abot gid ay. Kon mag-spaghetti pa gid tapat don, spaghetti kunyagi. Mag-create pa it disgrasya. Sangkiri, ako ngani kutuman, sangko kon di ako magsaea, linugat, mag-aagahay. May mga nagalaylay nga mga wiring ngara nga kanami, kita mo sa mga, Maria Joseph. Takaw disgrasya, mga kasimanwa. Ay, paalin ta, ikaywang adlaw eon, mga kasimanwa, it campaign period. Nano ro mga nagkaeatabo? Baw, in fairness, may una man ta kita nga mga nababasahan nga mga information sa social media, ha? Hambae ngani naton kaina, no? Kaina it agahon, alin ba kabii? Why not for a change, ha? Magmugo ka man sa imo karon nga mga quote and unquote kaengkwentro sa politika. Birthday it imong kakompetensya. Ay, wa man problema kon mag-greet ikaw, mas manami man ngani ron, ha? Mabasahan it mga pumueuyo nga baw, si kuan gali ngato, gintamyaw na man si kuan man ngato man, puro lang kamo mga kuan. 0928-125-7274. Standby man kamo sa evening draw it PCSO Small Town Lottery, mga kasimanwa, ha? Sin-o ayhan aton nga magiging partner makarang gabii halin sa DOST PAGASA? Sin-o aton karon nga weather forecaster, mga kasimanwa? May low pressure ayhan kita? Nami aton nga panyempo? Nami ayhan aton nga weekend hin-aga, or even sa Domingo nga adlaw? Ba, si kuan, no, si DOST PAGASA Weather Specialist Rhea Torres gali. Pamatian ton maangan-angan, ha, ginaplastar pa, as of 4 PM nga weather forecast halin sa DOST PAGASA, mga kasimanwa. O, be, be, hindi ta na pagpabuhayon pa. Nano ro pinaka-latest report halin sa PAGASA, mga kasimanwa? Energy Weather Report. Isang magandang hapon po sa ating lahat. Alamin natin ang magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes at sa mga susunod na araw. Ngayong araw ay opisyal nang idineklara ng PAGASA ang onset ng northeast monsoon or simula na po ng panahon ng hanging amihan. Ibig sabihin po nito, yung malamig na hangin na nanggagaling sa mainland Siberia ay nakakarating na po sa ating bansa. Kaya asahan po natin sa mga susunod na buwan ang malamig na panahon at mabababang temperatura. So, magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw sa ating bansa. Patuloy pa rin pong nakakaapekto ang shear line sa ilang bahagi ng Central Luzon. So, yung shear line po is yung boundary kung saan nagsasalubong ang malamig at mainit na hangin. And kung makikita po natin sa ating satellite image, may mga kaulapan po tayong magdadala ng kalat-kalat na mga pag-ulan sa Camarines Norte, Calabarzon, Metro Manila at yung mga karatig na probinsya sa Central Luzon. Meanwhile, northeast monsoon naman or hanging amihan ang nakakaapekto sa Northern Luzon, kaya asahan po natin yung possible na light rains or mga pag-ambon ang mararanasan or magiging pag-ulan for areas sa Northern Luzon. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, generally fair weather conditions po tayo, liban na lamang yung mga chance ng isolated mga pag-ulan mamayang hapon or mamayang gabi. Wala din po tayong minomonitor na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Para naman po sa magiging lagay ng panahon dito sa Luzon, patuloy pa rin po yung epekto ng hanging amihan sa malaking bahagi ng Northern Luzon. Mostly sa northern and eastern sections, maulap na kalangitan ang mararanasan, may mga tsansa ng mahihinang pag-ulan, and mga pag-ambon naman ang mararanasan sa nalalabing bahagi ng Northern Luzon. For areas naman po sa Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, as well as sa Camarines Provinces, posible pa rin pong magpapatuloy ang epekto ng shear line. So, asahan pa rin po natin ang mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. For the rest of Luzon, generally fair weather conditions, may mga tsansa lamang po ng isolated rain showers or thunderstorms. Laoag temperatures ay maglalaro mula 25 to 32 degrees Celsius, 24 to 32 sa Tuguegarao, 16 to 23 degrees Celsius naman para sa Baguio, 24 to 30 degrees Celsius sa Metro Manila, 22 to 28 sa Tagaytay, 25 to 32 sa Legazpi, and maximum temperatures for Kalayaan and Puerto Princesa, aabot ng 31 degrees Celsius. Sa magiging lagay naman po ng panahon sa Visayas and Mindanao area, magpapatuloy pa rin yung mainit at maalinsangang panahon sa Visayas and Mindanao, liban na lamang po yung mga tsansa ng isolated na mga pag-ulan. Temperatures naman sa Iloilo at Cebu, maximum temperatures posibleng umabot ng 32 degrees Celsius, 26 to 31 naman sa Tacloban, at temperatura sa Zamboanga pati na rin sa Davao, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius. 25 to 31 degrees Celsius naman para sa Cagayan de Oro. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa, ngunit ibayong pag-iingat sa mga planong pumalaot sa mga baybayin sa Northern Luzon dahil inaasahan pa rin po yung katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. And sa magiging lagay naman po ng panahon sa mga piling siyudad sa ating bansa, Metro Manila, maaasahan pa rin po natin magpapatuloy yung possible na effect ng shear line by Sunday, ngunit improving weather conditions naman po tayo pagdating ng Monday. Kung makikita po natin, fair weather conditions pa rin po tayo sa nalalabing bahagi ng ating kapuluan. Metro Manila temperatures from Sunday until Tuesday, posibleng maglaro mula 24 to 31 degrees Celsius, 16 to 24 naman sa Baguio City, Legazpi City 24 to 33, Metro Cebu 25 to 32, and sa Metro Davao naman, 24 to 34 degrees Celsius. Si Haring Araw ay lulubog mamayang 5:34 PM at sisikat naman bukas ng 5:48 AM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. Yan po muna ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang hapon po sa ating lahat. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Alas 6:50 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Thank you so much kay DOST PAGASA Weather Forecaster Rhea Torres. Importante, mahalaga, wa kita it low pressure kun anano pa man nga weather disturbance, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Well, habang ginahueat-hueat naton aton nga connection para sa evening draw it PCSO Small Town Lottery. Wow, kaina gali daya ngara, no? Rong event ngara it Kalibo Council for Culture and Arts, ha? Kaibahan dong Film Development Council of the Philippines or FDCP. Naghiwat it isaeang ka film, ano ra? Nag-organisar it isaeang ka Sarok Short Film Festival. Very good, very good. Gin-showcase gid, no, ro pila naton ka mga destinations iya sa probinsya it Aklan. So, congratulations, by the way, ha? Alas 6:51 aton karon nga oras, mga kasimanwa, standby sa mga nagtaeaya para sa evening draw. Nano ayhan ro magiging maswerte nga numero, mga kasimanwa? Nano ginpangtay-an ninyo ay, birthday, anniversary, kasal, or kun nano pa una nga mga monthsary sale. Nagahilapit lang gid nga nagahilapit nga mabugto rong inadlaw ag magabutwa rong election day. Kun ginkumusta naton do aton nga mga aspirante, aton nga mga kandidato, kumustahon man namon kamo nga mga, o kita tanan, no, nga mga botante, ha? Anano, kumusta kun i-rate naton kun kamo una, ha? Please share your thoughts with us, mga kasimanwa. Butang ninyo una sa comment section ta, ho. Kun kamo magbana-bana, mag-rate, no? Sin-o rong sa inyo nga lugar, halimbawa, kun maisog inyong buot, ha? No, kun gusto lang ninyo nga i-mention, ha, sa inyo nga pagpupaniid, nano, sin-o ro magadaog makarang barangay SK election, ro una sa posisyon or dong bag-ohan kun may una. Noche de Ronda. Ay, advance congratulations lang man dun sa mga wa man it kontra. Ay, kun wa kamot kontra, nano, wa kamot pagtaw-i it budget it inyo nga mga senior official. Noche de Ronda. Speaking of budget, ba, okay, nagakuliit sa gihapon do iba naton nga mga kakilaea. Sariling sikap lang gid mana ra, Kas Malbert. Wa mana kami pat habaton nga ayuda man halin sa amon nga mga bossing. Noche de Ronda. Ay man kun may budget ikaw, hin-ano gid obrahon mo dayon? Pilang kwarta nga daea mo ay? Iba naton ngani nga mga nagapa-advertise iya ho. Not only iya kamon, nagtitipid-tipid la man sa budget, may mga ayo-ayo ngani, maalin kita kara. Ro iba ngani, maisog man buot, no? Mayad man masaywan, wa mat kinahanglan, ah. Man, pilar na, pwede kaayo. Sige lang, patigayunon naton, ah. O kamo gali patigayon una, wa man ako ga-advertise kinyo. Ako inyong, ano nga raho? Nga kandidatura, himali ko mat-ana. Nga ako gid halimbawa, ako gid. Ay, kamo ta una mag-obra ko inyong script. Alas 6:54 aton karon nga oras. Taw-an ko gid it igtaeupangod dahil karang natabo ngara sa banwa't Altavas, ho. Bahala ro aton nga mga listeners magtutimbang, ha, magpanumdum kun anano rong ikamayad. Ay, siyempre, kita wa naila nga may, tawag kara, may uman pa nga mabiktima. Nano baea ro mas mayad nga himuon? Sin-o ro dapat tumanon? Anyong advice ro dapat nga pamatian? Magapatawad ka or indi? Noche de Ronda. In fairness, wa man ta kita kato kun nag-settle man ta, no? Ay, pero siyempre, kunta man baea hay magpanumdum kita't bukon eang it pangsarili naton. Wa namon kaina maagyan, no? Kat idto kami sa Altavas. Ay, may stabbing incident abi idto sa Dalipdip. Wa namon maabot dong management it gintakawan ngatong store, wa na man ngani naton pagpangaeanan. Mao istorya man lang kita, ano ro nagtueod kinyo, abi, nga makipag-areglo kamo, ay kun maraya ro magakatabo? Kapin pa nga at stake man kara ro safety it iba man naton nga mga taga-business sector. Maipabatyag kunta mana baea nga may layi nga naga-exister. O, sige lang, importante. Kagasugot, gaburuyot. Kon indi, buruhi. Noche de Ronda. May point man abi matuod, ay kun mag-file kaso man, kamo ro gaagto sa korte, kami man. Maubos, mauyang amon karon nga panahon, amon nga resources. Ay, kun muruyon, sige, larga. Dali lang gid piyesta sa Balete sa Lunes man, no? Nano ayhan di ba nga mga preparations pa? Okay, dali lang gid, ha? Good luck sa mga nagtagaya para sa evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Mga kasimanwa, hay raon dong aktual nga pagbola. 107.7. 107.7. Energy FM Kalibo. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. PM draw is only for the province of Aklan. For those who have just tuned in to our Facebook Live, we'd like to inform you that we have just conducted series of activities for the pre-draw proceedings. And now, we are ready for the actual draw. May we ask our AAC representative to give the official go signal, Sir Limna? Okay, may go signal kita sa atong AAC representative. Aklan, Small Town Lottery. So I'm ready for first winning number. Our first winning number, number 33, numero 33. Time for second winning number. Our second winning number, number 6, numero 6. Our official winning numbers for our second draw this October 20, 2023 are numbers 33 and number 6 in exact order, numero 33 and numero 6. All right, there you go, mga kasimanwa. Evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan. Recap naton para sa benepisyo it mga kapamati nga uwa makasubaybay sa nasambitan karon nga evening draw. Again, the winning combinations for tonight, 33 and 6. Numero 33 ag 6, mga kasimanwa. Again, 33 and 6. Numero 33 ag numero 6 sa tama nga pagpasunod, in exact order. Of course, nasambitan karon nga STL draw hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO Small Town Lottery Aklan. Sa mga napaslawan, sa uwa magdaog, nagsunggod, naghuyhoy ana nga mga abaga. Better luck next time. Sa kon sin-o man nagdaog, mga kasimanwa, share your blessings man abi man ba. Congratulations! Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. 107.7. 107.7. Energy FM Kalibo. En punto alas 7 aton karon nga. Sir, excited, excited, sin sakit, sir, ay. Happy, happy birthday gali kay Ka Felipe Vicente, una sa may Tibiao, Altavas, Aklan. Sa aton nga pagpanumbalik, ito na, dugangan ta pa ro pila naton ka mga senaryos, ha? Ay, ro aton nga mga kapulisan, in fairness, doble sako pa gid makaron. Dali lang gid eleksyon, ha? Si Police Captain Rajiv Salvino nabisitahan ta kaina sa Ibajay PNP. Pamatian ta kon nano pa gid ba ro mga dapat man masayuran it mga Ibajaynon sa pag-abuton ngara nga barangay and SK election, mga kasimanwa. And of course, mga pagpanamyaw ninyo, dali lang gid. Panumbalikan naton tanan-tanan, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Kindly stand by! Noche de Ronda. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Cupid Arandela Arboleda para sa pagkabarangay kapitan sa Poblacion, Banga. May tagipusoon sa pagserbisyo sa Poblacion, banwa it Banga. Numero 1 sa inyong mga balota. This political ads is paid by Legaspi and Arboleda family. Life Extension Vitamin D3. Kasi po, may sakit kasi ako sa puso. Nagulat nga kasi hindi kasi nila na inaasahan na gumaling po ako. Maraming salamat po sa Life Extension Vitamin D3. Ay, sa ulog po. Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, siguradong epektibo na may libo-libong medical studies. Ang numero 1 na rekomendado ng mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Ro pagprogreso it Linabuan Norte, Kalibo, padayunon paagi sa tama nga pagpanerbisyo. Kap Nelson Pamatian Repiedad. Masaligan, abo it inobrahan. Kap Nelson Pamatian Repiedad. Hapamatud-an nga mahugod ag patas sa anang mga pumueuyo. Kap Nelson Pamatian Repiedad. Sa gihapon, haom sa pagpanerbisyo bilang barangay kapitan sa Linabuan Norte, Kalibo, Aklan. This political ad is paid for by Kap Nelson Pamatian Repiedad of Linabuan Norte, Kalibo, Aklan. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm moving around with so much ease. White Flower Embrocation relieves headache, dizziness, colds, and stress. White Flower, your relief buddy since 1927. White Flower, heritage brand loved by Filipinos. You got me white flower. You got me whiteflower. Available in all leading drugstores nationwide. For over 100 years, Whirlpool Appliances has made every day count, just as every homemaker does, to deliver a more efficient home for you. By designing products that are sophisticated, durable, and functional. With Whirlpool, each appliance gives the care your family needs any time of the day, because every act of care plays a huge role in turning ordinary moments into unforgettable memories. Give everyday care with Whirlpool. D3 Bio. Ako si Jomer. Gatumar gid ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang impeksyon tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. DTX 500, ang sabat sa diabetes. Bangod ini ang nagapanubo sang imo blood sugar, nagatinlo sang imo dugo, kag nagapabakod sang imo mga ugat. Sa DTX 500, malikawan ang pagkabulag, pagkautod sa imo tiil, pagkaguba sang kidneys, kag paghubag sa imo atay. Kay sa DTX 500, sigurado nga kontrolado ang imo blood sugar level. Gani, sa mga diabetiko, mag-DTX 500 na kamo. DTX 500. Mayad-ayad nga adlaw sa akon mga kasimanwa it Barangay Cano. Ako si Engineer Buen Magat Dadivas, nagasakar it kagawad, ag number 9 sa opisyal nga balota dayang eleksyon, October 30, 2023. Ag kon sambilog ako nga inyong iboto bilang kagawad, hay makaron pa lang nagapasaeamat ako it lubos sa inyo nga pagsalig. Bilang sambilog ako nga inyo ginpili, kabay pa nga mayad ang aton eawas pirmi ag malipayon sa ato adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Engineer Buen Magat Dadivas po, number 9 sa balota. This political ad is paid for by Friends of Engineer Buen Magat Dadivas. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Santon Plus Herbal Capsule. Garmilanyo, Oski, Jordan, Guimaras. Ang ginabatyag ko, may cyst ako sa buli, kag ang akon nga mata sa wala gakura. Pag-inom ko sang Santon Plus, ang akon nga cyst sa buli nadula, kag ang mata ko ni nagin-aw. Santon Plus kag Pure C Vitamin C. Manami gid. Santon Plus. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall, kag indi manami akon kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Plano mo na bang magpakabit ng solar o di kaya'y CCTV, pero kulang ang inyong budget? Areglado yan sa RJ Miles Solar and CCTV Installation. RJ Miles Solar and CCTV Installation. Meron silang 50% down, 1 year to pay balance. All right ang transaksyon para walang konsumisyon. RJ Miles Solar and CCTV Installation. Pwedeng ipersonal sa kanilang opisina sa Purok 1, Laguinbanua East, Numancia, Aklan. O kausapin si RJ Miles sa kanyang CP number, 0919-901-4253. RJ Miles Solar and CCTV Installation, your best choice. Kabalo ka, darling? Padung na si Mark sa ato. Hapit na gyud. Ha? Kinsa nga Mark? Si Mark gud. Wa ka na makaila ni Mark? Siya ang magpalami sa imong pagkatug, magpanormal sa imong blood pressure, ug magpasexy sa akoa tungod sa regular bowel movement nako. Dili man to Mark gud? Unsay dili? Kana bang adunay Agaricus blazei Murill Mushroom Extract, Spirulina, ug Panax Ginseng? Nakaila na ka? Ikaw gyud, darling. Kumplitoha sa. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix ba ang imong giingon? Correct! Tinuod na, mga higala, ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, lami nga natural. Matilawan na sa Visayas. Mapalit na sa mga butika, grocery, supermarket sa inyong lugar. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, bugas mo, sagot ko. Padayon ro bugas ayuda. Balik bugas promo lang kita. Sa Allen's Mart and Allen Merchandising kamo mangompra. Ag may raffle ticket promo ka na. Dag-an ninyo 50 ka sako nga bugas para kinyo. Raffle promo namon kinyo, komo suki kamo. Sa Allen Merchandising ag Allen's Mart, buenas ka, kapin ro imong baraka. Shop now at Allen Merchandising ag Allen's Mart. Masadya ini kag dako nga swerte kay ang bugas libre. Sa gihapon, sa mga suki, abante na. 50 ka sako nga bugas, winner ka. Sa Allen Merchandising ag Allen's Mart, nagapanubo kami, komo kamo pinagabi. Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-01-001, Series of 2023. Pananakit ng ulo at pagkahilo, nasolusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Haplos ng Dok Alternatibo. Ganda ang epekto nito sa akin. Dati nahihilo ako, masakit ang ulo ko. Pag ako'y nagamit nito, nawawala ang sakit ng ulo ko, ang hilo. Para mabilis na mabilis, ang sarap ng pakiramdam. Pero sa Linda Potestades. Pruweba na epektibong nakakatulong ang Dok Alternatibo. Sa Kalibo, Aklan, matatagpuan sa 1214 J. Magno Street, Poblacion, Kalibo, Aklan, malapit sa Oyo Torong Talipapa. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. For over 100 years, Whirlpool Appliances has made every day count, just as every homemaker does, to deliver a more efficient home for you by designing products that are sophisticated, durable, and functional. With Whirlpool, each appliance gives the care your family needs any time of the day. Because every act of care plays a huge role in turning ordinary moments into unforgettable memories. Give everyday care with Whirlpool. Kailangan nga masaligan aton nga botohan. Oquendo.Nurse ko, nurse nyo, nurse aton tanan, Oquendo. Iboto para kagawad poblasyon, Kalibo.Bakong Kalibo?Kaway, kaway ka barangay ay winawin kita kay winya nurse ko. Nurse nyo, nurse aton tanan, Oquendo. Iboto para kagawad poblasyon, Kalibo.Bakong Kalibo?Kaway, kaway ka barangay kay winawin,Oquendo. Nurse ako, nurse ninyo, Erwin Win Oquendo, para kagawad it Poblacion, Kalibo. This political ads is paid for by Friends of Erwin Win Oquendo. Ating pakinggan si Tatay Virgilio ng Cebu sa kanyang problema sa kidney. Virgilio Ignacio po, Cebu. Yan sa kidney ko nga at saka UTI. Talagang matagal ko ininda yun. Lagi lang ako para akong binabalisawsaw lang. Tapos yung ano ko, yung pag-ihi ko, hindi talaga ako makaihi na nun. Dati inubo ko muna yung ano, yung rice coffee. Eh, magandang effect niya kasi nakainom lang ako ng mga walo piraso siguro. Eh, lumabas sa akin na ano, yung bato. Oo, parang buhangin, yung bato-bato nga, parang bara. Yun lang nakabara. Ngayon, wala na, maganda na pag-ihi ko. Saan mang dako kayo sa Pilipinas, simulan na ang pag-iinom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Jason Palamian! Jason Palamian!Mga kaibigan, ating iboto, diretso, Team Padayon, Malabagnon, aton ra. Jason Palamian! Jason Palamian!Mga kaibigan, ating iboto, diretso, Team Padayon, Malabagnon, aton ra. Jason Palamian! Jason Palamian!Sa serbisyo, siya ay talagang subok na. May nagawa na, may magagawa pa. Jason Palamian! Jason Palamian! Mananatili sa balabag ang kapayapaan. Ganyan ang serbisyong Jason Talapian. Jason Talapian, madaling malapitan sa mga nangangailangan. Siya ang action man sa katahimikan at maayos na pamumuhay para sa mga taga-Palabag, isa sa buhay. Walang sawa sa pagtulong sa kanyang nasasakupan. Jason Talapian, subok at maaasahan. Kakampi ng mga kabataan, Jason Talapian. Magandang edukasyon ang kanyang kasagutan. Jason Talapian. Jason Talapian.Sa serbisyo, siya ay talagang subok na. May nagawa na, may magagawa pa. Jason Talapian. Jason Talapian. Mananatili sa balabag ang kapayapaan. Ganyan ang serbisyong Jason Talapian. This political ad is paid for by Friends of Jason Yap Talapian, Balabag, Boracay, Malay, Aklan. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Aton nga oras, alas 7:15 sa gabii. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Balik kita, mga kasimanwa, sa aton karon nga pagpangalagad sa palatuntunan. Noche de Ronda. Sa kaabo ko mga senaryos, no, mainit nga mga balita, especially parte sa Barangay and SK election, no? May manami kita nga balita nga nasagap kaina. Ag sa makaron ngani, ginapasaeamatan eagi naton in advance, no? Aton karon nga interviewee for tonight, no other than rong sambilog man sa ginakabig, most friendly senior citizen iya sa may banwa't Kalibo. Indi naton pagpabuhayon pa, basi wa pa nakaihapon. Chief Popoy Melgarejo, sir, mayad nga gabii, congratulations. Live ka makaron sa Noche de Ronda program with yours truly, kasimanwang Malbert Dalida. Nano ro background, sir, ko daya karon nga gin-post mo kaina nga award man? Well, good evening, kasimanwa nga Malbert, ag mayad-ayad nga gabii sa atong mga palanggang tagpamati. Kaina it hapon hay ililiba kami ko aton nga head it OSCA, si Misis Aurora Ignacio, iba mga presidente it mga nagakasari-sari nga barangay sa banwa't Kalibo. Hay gin-inform kami kahapon nga gabaton kuno kami it award nga most friendly senior citizen. Sa daya abi ngara, kasimanwa Malbert, hay bilog ra nga Aklan, no? Okay. Ginkuan da, medyo contest abi ra, bilog Aklan. Indi ko matandaan kung, I think siguro mga June ra o July. Hay gin-inform man kami it OSCA nga mag-submit man kami it among mga annual report, mga among accomplishment, kung ano baea among mga activity, among mga kuan duon, mga project namon sa amon nga tagsa-tagsa nga kuan, daya nga barangay. So, kami man ngara hay mga presidente nag-submit. Hay siguro, hay gin-consolidate ra, ginpili pa ta siguro it OSCA, sa sambilog nga napilian, hay ro akon nga accomplishment report, ito nga from 2020, datong time it pandemic, until daya nga kuan, daya nga 2023. Wow, okay. Pero pinakamanami abi sa akon nga, kasimanwa Malbert, nga report hay daya nga, siyempre, ako ta abi the only nga barangay sa banwa't Kalibo nga nagpatigayon kato, during the pandemic, it natawag naton nga mga sangkiri nga food nga kuan, nga assistance sa atong mga nakasari-sari nga mga senior citizen iya sa Barangay Poblacion. Okay. Ako abi kato, ag may amon abi kato nga, ako abi man, kasimanwa Malbert, medyo nag-donate baya, Pasko, Gabriel M. Reyes Memorial Foundation, si Mrs. Cynthia Wilkie idto sa Germany. Ag tapos kato atong sambilog nga amigo anay sa media, si Rose, Abraham Rose, atong gid man mamuhay. May his soul rest in peace, no? Nagbulig man to kamon nga nagsuporta. Okay, oo. Ag tanan abi kato ro kuan, gindugang-dugangan namon to kato sa among pundo man idto nga Barangay Poblacion, we were able to, naka-generate kami it sangkiring pundo nga ipamakae it bugas, mga grocery packs to. Katong duration it pandemic hay nakapanukod kami. Then may amon man ta abi kato nga dayang tawag nga mga magueang hay nag-conduct kami kato it dayang dengue prevention week. Ag kami kato pinanglimpyo sa kuan, sa Laserna. Kay kababaw ro Laserna, siguro natupangdan man don nga wa man ta kami gasugid kundi gin-obra man kami, natupangdan man. Oo. Haron nakabutang abi sa among report. Ag kaabo pa ta abi among mga project nga gin-convert it senior citizen. Ngani siguro hay nakita man it pamunuan nga sambilog man do Barangay Poblacion nga naka-contribute sa banwa it Kalibo, ngani nakabaton it award kaina nga bale 50,000 pesos. Pila? 50,000 pesos. 50,000? Oo. Ba, congratulations, no? Kita mo gid eang ron. Sin-o ta ba nagahuna-huna? Actually, Sir Popoy, in fairness kaina, habang ginabasa ko baga, no? Ay friend man abi kita sa Facebook, actually, no? Makon, aki aton ngara nga mga senior citizens, so, bisan nga hambae ba nga daya karang, hambae abi ku iba hay nasa dapit-hapon eon it pangabuhi hay nagapanarabaho ta gihapon, sir, ag haron ngani ro sambilog sa bihuras, nga daya karang kuan, nga ano kara, ano ba, may mga nahihimo, kumbaga, gihapon, wa ta nagapundo, wa ta nagapungko eang sa umba-umba nga pueungkuan ag magpupamati kon nano una, o magtinan-aw it mga chicks nga nagaagi, baga. Yes, actually, kasimanwa Malbert, no, ay akon nga motivation sa akon, basta ako, ro hambae ko sa akong sakupan nga Barangay Poblacion, no? Kay ako gid ta nag-encourage nga mag-participate sa program it atong programa makon sa atong barangay. Gina-encourage ko nga mag-adto sa simbahan, mga manami karon nga mga programa, pero may mga zumba-zumba man kami ron. May amon nga mga activities baga nga may kalingawan do kuan, bukon eang tanan nga oras hay hambaeon abi hay magueang man hay pasaway o kon ano ba, ulianon, bukon ba haron. Oo, oo. Akon abi nga kuan hay maging produktibo ro aton nga kuan, mga magueang. Ato sambilog man abi kara, wa man ako, basi hambae haluan nanda, basi hambae man ta nanda haluan ko it politika, bukon ta haron. Oo, oo, oo. Sambilog man abi kara nga katuwang ko, kasimanwa nga Malbert, ra akon nga unga si Kagawad Kim Melgarejo, nabulig gid imaw kakon any time man, bisan kumporme aton may sirkinyo nga sa inyong programa, bulig gid imaw kamon. Ag tanan man do mga council, ag iba man, do atong kapitan, duyon man sanda nagsuporta kamon. Oo, oo, oo. Ngani mabahoe gid amon nga pagpasaeamat kanda. Ag in the same manner, hay iba man do iba nga mga barangay nga kaina sa pito kami nga pinili nga naka-contribute it mayad nga binuhatan sa atong banwang Kalibo, hay kaya pa sabihin, napasaeamatan ko man do Barangay Estancia, Barangay Linabuan Norte, idto man kaina, Barangay Briones, Barangay Nalook, idto man kaina ron, New Buswang. Kami ba, gintipon kami to kaina nga makipagkita kay Mayor Juris Bautista don Sucro, agod masayran man ba ni Mayor nga may iya pa ta gali mga magueang man nga mapuslan pa. Oo, oo, ba, tama gid. Oo, nalipay gid imaw kaina kamon kay atong pinalangga nga mabuot nga bata nga mayor. Nalipay gid imaw gali man, pagdumdom ta namon nga ro senior citizen hay maura ta ra. Oo. Ginapan ba? Oo. Sa aton ba, indi mapuslan, mayad gali ro senior citizen. Ina gihapon sa komunidad nga serbisyo. Yan, tama gid. Ag daya abi, kasimanwang Malbert, hay sa matuod hay daya nga pagserbisyo para kakon, hay bilang presidente, Federation, Barangay Poblacion Senior Citizens Association, oo, bisan sang kwarta kara, kasimanwang Malbert, hay wa gid ako it nabaton kara. Uy, oo. Da akon eang kara hay indulhensya, ro legacy nga mapabilin nakon sa ibabaw it kalibutan. Baw, saeamat. Nga kon wa eon ako sa ibabaw it kalibutan, madumduman gihapon ako ma-uling inapo ko namon nga. Kay man sa amon nga atong mga lolo nga naging kabahagi it komunidad. Correct. Ay bisan wa ta it ginabaton, sige ang panerbisyo para sa ikamayad it banwa ag sa mga pumueuyo. Ngani, no? Actually, na-touch gid ako sa minatuod eang, no? Nga kakaiba ikaw ta sa, in fairness, sa iba naton, depende man siguro sa edad. May I ask abi, Sir Popoy, pila eon ikaw man? Secret? Secret? Kon sa mga sangkiri eang, baliskaron. Ay, kuan, matibay pa sa imo gali karon nga edad, kay man, in fairness hay. One of these days hay mga panyarad hay mga dali eang gid hay maging 70 eon ako. Very good. Kabay pa, amen, amen, oo. Kabay pa, kabay pa. pa. Kagayon, tagaling ikaw. Ako nga buot hambaeon hay depende man abi matuod sa edad it senior citizen. May una nga magueang eon gid man ag indi eon pwede gid man nga basta-basta nga magpilinanaw, no? Mga 80, 90 abi makon hay depende, pero mga usual abi, pagdumdum naton, pagdumdum, I should say, ku iba hay pag hinambae nga senior citizen hay husto ka lang nga pensyonado lang ikaw, una ka lang sa inyo. Pero kanimo mat-a, Kasimanwang Malbert, daya nga natawag, sa imong kaugalingon, no, nga maging proactive ka mating pirmi. Oo. Imo nga positibo ba panan-aw mo, no? Hay indi eang pirmi nga bawon kami masakit kay magpaguya ka, no, bukot mawron. Oo. Dapat hay isuko mo gid ra imong kaugalingon nga ikaw hay maging produktibo ka. Oo. Una ba, nabinanday kato hay kung may edad kuno, indi ka kuno mapuslan, oo, no? Pero baliskaron naton. Oo. Aton makaron nga mawron nga panan-aw, aton obrahon ta ana, maging produktibo kita, mapuslan kita sa banwa, correct, makabulig kita para sa banwa, sa pumueuyo. Oo. Gabi-gabi gid sa aton nga daya nga mga senior citizen nga kung ano ra man namon nga programa nga para kanda hay dapat naton obrahon, baya, isulong naton nga para makakontributar man sa komunidad. Correct gid, no? Hay siyempre, wa ta nagatapos sa panahon nga tapos eon ako sa akon nga trabaho, nagapensyon eon ngani ako makara. Edad man lang, Kasimanwang Malbert, gaabo. Kalabaw lang ang tumatanda. Pero imo nga, oo. Pero imo, ano, di man masangguli nga bata, pati ako o sino ra, daya, Kasimanwang Malbert, aton, uwa gid it magueang, gamba nga magueang sa... Bata pa gihapon rang paninihinukan. Daw bata pa nga edad. Bata pa gihapon. Ako ngani, sa minatuod, Kasimanwang Malbert, kato pagretiro ko sa serbisyo, sa kaban nga naging, kuan man kita, kabahagi man kita pagpanerbisyo sa gobyerno. Oo. Ginausoy-usoy ta abi kang eawas, so then, pagpanrabaho ba nga naanad ako sa pagpanerbisyo sa banwa, sa pumueuyo ba nga wa't kabaylo nga ano. O, kato nga ako, kuan, siyempre, swelduhado mat-a ako it gobyerno. Pero sa dayang makarong panimpo, even ngani kato, Kasimanwang Malbert, sa serbisyo ko, di ba swelduhado mat-a ako? Kita mo, may akon katong volunteer group nga gaserbisyo ta kami, katong rescue group naton. Kita mo, wa man kami tabaton kato nga basta akon ta, makaserbisyo ta kami. Ang ginakuon ko ngani, si Kim ngara nga akong unga, si Kagawad Kim nga ginahanas ko, ana mat-a makaron nga ginaandom nga pagpanerbisyo sa aton nga banwa ag pumueuyo. Wa man nagahangad it bisan ano, basta ana, parehas man sa akon nga paino-ino nga makapanerbisyo ko ta it insakto sa atong banwa ag pumueuyo. Actually, sa minatuod, daya ngara nga parte intended mat-a ra kinyo, ugaling, siyempre, una man kita sa point nga kinahangean man naton nga i-reflect kanda, no? Ro abi imo nga hinimuan, bukon ko man gid actually it close ra si Paring Kim, no? Pero naistorya ko man imaw ra, na-sense ko mat-a eagi kana, in fairness, ro kuan baea, ro isaeang ka handom ngaron nga magkuan hay kami may mga nagiging kaibahan kami kun amat kara sa pilang ka mga activities man, no? And indi lang namon pag-i-disclose man hay makon, hay, harat agli makon do tawo ngara nga kun amat, bisan dis-oras it gabii, nagapilinanaw kami para eang sa pagpanerbisyo sa aton nga mga kasimanwa, Sir Pupoy. Maryosep. Literal nga ginataya namon amon nga kabuhi. O, duyon ngani. Pero ngani, Kasimanwang Malbert, indi mo open dato man may ibang may isigkatawo, no? Oo, okay. Kay may una kita nga sa part nga mawron ngani, pero sa imo ngaron, may side man ako kimo, ako ngaya, indi eon nakon dapat ihambae ngani kunta sa kahanginan ra. Oo, nga kalbo ako ra, no? Bilog ko, sayod ko imo mga legasiya ba, ina ka man nga haom ka man magpaserbisyo nga ibaylo ba imong kabuhi sa banwa ag pumueuyo. Ngani. Pero may una gihapon, Kasimanwang Malbert, nga daya nga pagkatawo, nga in spite of ta nimo nga maging dedikar ring imong kabuhi para sa pagserbisyo, may una gihapon mga tawo nga wa na ta ba siya, ga-criticize gihapon sa kuan, sa imong binuhatan ba. Kaya instead kunta nga mawron, magpinino man sanda sa anda nga kaugalingon kung ano ang ika-contribute kunta sa banwa ag pumueuyo, nga makabulig man sanda, bukot magbinantay sanda sa kilid nga kuan ngani, haron nga ma-post sanda sa social media, mga mawron. Ay, hambae ko nga, obra man kamo, kundi nga kung ma-post man kamo hay ako mismo, makomentar man ako, i-post ko man ngani sa social media. Duyon gali nga tawo hay mawron man gali ana nga paino-ino, yes. Makadi serbisyo sa banwa, bukot magbinantay eang pirmi, di ba ya? O, correct. Ag mayad ngani ikaw ngara hay sa panahon ngara hay nagina-enjoy mo pa, sambilog ikaw sa naga-enjoy pa ku manami nga, tawag kara, nga bagay nga naitatao man it social media. Imo ta nga mga mayad nga ginobrahan, gina-post mo ta ana, unlike ana ku iba matuod nga pagbilinantay sa pangabuhi ku iba ro anda nga gina-post, no? Mga pinaumang ag mga hinaslo nga mga post sa social media. Hay sige lang, hay batunon naton do realidad, Sir Pupoy, kinahangean naton nga mag-coexist sa kalibutan dahil kanda. Oo, ako man ngaya, Kasimanwang Malbert, hay wa ko ta nahambae nga kita hay bukot makasasaea, no? Oo, oo. We are all sinners. Pero ako, in the first place, hay ginabutang ko ra akong kaugalingon, kaibahan ko akong pamilya, sa sentro sa among kabuhi, sa sentro ko pa sa atong mahae nga Ginuo. Duyon, una-una sa tanan, adlaw-adlaw nakon nga pagbugtaw, bago ko, bago magbugtaw sa bag-ong kalibutan, dikaron anay ako ga-focus sa atong mahae nga Ginuo. Dikaron ko nadedikar adlaw-adlaw nakon nga aktibidades. Yes. Nawagaon ko, nahambae ko sa atong mahae nga Ginuo nga, Lord, makon hay ikaw bahaea maggabay kakon, ibahan kang pamilya nga basta kami, giyahi kami sa insakto, sa tama ra among obrahon sa dayang adlaw, nga kung makapanerbisyo kami sa banwa ag sa pumueuyo, gabi gid kimo makon, Lord, hay ina kami adlaw-adlaw kimo gaserbisyo bisan kami tawong makasasaea. Amen to that. Anyways, going back sa inyong reward, nano man, by the way, rong naging mensahe kinyo personal ni bag-ong Kalibo Mayor Juris Bautista Sucro? Well, do hambae gid ana ni Mayor kaina nga akon, kuan hay, do amon nga daya nga ginatawag nga legasiya magapabilin, dayon mabahoe nga pagpasaeamat ni Mayor Juris kamon nga ina gihapon kami gapanerbisyo, bisan wa kabaylo nga kuwarta o kun ano man nga kabaylo sa pagpanerbisyo sa rayang mga katigueangan, hay una gihapon kuno among tagipusuon sa paghandom nga makabulig kami tama, insakto sa atong mga isigkatawong magueang. Bukon eang man kuno't magueang, pati mga bata hay raya nga amon man nga ginabuligan gihapon. Hay mabahoe gid ta ro among pagpasaeamat kay Mayor Juris kay sa anang mga mensahe nga nakakatambok ba it tagipusuon nga kami kuno mga productive ta gihapon nga mga magueang. Correct. Okay, hay nakikita gihapon nana kuno kamon nga una kami ta gihapon, haom sa pagpanerbisyo sa banwa ag sa pumueuyo. Ngani kumbaga, ro ikaw personally, ag kon sin-o pa gid ang mga miyembro ninyo una nga aktibo pa, literal kamo kumbaga nga asset, bukon ta kamo't liability, Chief Popoy. Ay, oo, depende ta kanda eang, kamo na, wa man ta kami gahambae kon ano, basta we are doing secretly para sa ikamayad it atong mga senior citizen. Eabi-eabi gid nga kon ano ra akon, pareho ka akon nga pangamuyo, akon nga panginiya pirmi, kon ano ra akong, Kasimanwang Malbert, nga maiko-contribute para sa rayang banwa ag sa senior citizen. Bukon ako pirmi nga hambaeon nga ako ra buligan it banwa kundi aton nga opisyalis, kundi akong butinganon ta. Kon ako ta pirmi, kon ano ra akong ikabulig para sa ikamayad it banwa ag pumueuyo, eabi-eabi gid sa mga senior citizen. Baw, Chief Popoy, wa gid ako magsaea nga gin-prioritize ka nakon makarang gabii. Bukon it planado ra actually ha, unplanned ra nga pagtawag kimo. Nagapasaeamat ngani ako sa kahigayunan nga ginpahueam mo kakon, nagpa-interview ka sa Noche de Ronda program. Sige, sa daya kara nga pagkilaea, nano man do imong reaksyon, by the way? Magadugang ayhan da sa imong motibasyon nga magpanarabaho pa gid despite nga, kumbaga, dapat gina-enjoy eon ta ninyo ro inyo karon nga pensyon abi una kon may una man, no? Chief Popoy? Well, actually, Kasimanwang Malbert, no, hay raya nga ako hay haom ta pirmi nga serbisyo gid ta. Sa matuod, rayang akong asawa, akong pamilya, akong mga unga, no? Hay gahambae sanda ta kakon, time na, hay kon siin ka masadya sa imong chosen ngara, mana, nga rayang journey sa imong pangabuhi. Kon ano imong ikatao nga bulig sa atong banwa ag sa pumueuyo, diretso, eabi gid, mana, hay una sa paggabay ku atong mahal nga Ginoo. Ag daya nga, Kasimanwang Malbert, akong hambae pirmi sa akong mga unga, ag ako niya, ubra kita't mayad sa atong isigkatawo, hay bahala man ta katon ro Diyos. Kita man ta kita it Diyos kon ano man ta kita nga tawo. Pabay-i sa, makon, no, ginatawag nga mga negatibong mga istorya nga gabantay ka imong mga hueag. Ang tanan abi, makon, kita ngara hay wa gid si ubrang mayad, kundi may una pa gid tang tawo nga mga wa ba it naisip nga ano. Ngani akong hambae, Kasimanwang Malbert, sa ngaean ngani ku akong pamilya, haom pa ta gihapon kami magpanerbisyo. Basta't kaya ta namon hay una kami, any time of the day, bisan maka-tungang gabii, basta kinahangean among serbisyo. Wa kami gahangad, Kasimanwang Malbert, rayang natawag nga bayad kuno, basta masarangan eang namon. Una kami sa pagpanerbisyo sa banwa ag pumueuyo. Okay. By the way, curious lang ako, no? Sa bilog nga Poblacion, Kalibo, or sa bilog nga Kalibo, I should say, tanan ayhan nga mga senior citizens hay member eon kinyo man? Kanya naman na, tanan, makon, nga mga senior citizens hay kuan, member eon ninyo sa inyong association ngara? Or basi... Ako, basta tumapak sa 60 ron hay raya nga automatic. Ako, daya, Kasimanwang Malbert, sa banwa it Kalibo, no, rayang natawag nga pensioner ag non-pensioner hay ga-almost ta kami nga 3,617. Ba, 3,000? 617. 617 ba? Pensioner, pensioner. Okay, sige. Hay nano man do maipaabot naton nga mensahe sa iba pa naton nga mga members abi? Chief Popoy, go ahead. Isaeang bilog pa gali, Kasimanwang Malbert. Sige, sige. I will grab this opportunity sa imong tao kakon nga ano, no. Isaeang bilog, pasaeamatan ko man gali, dahil may ginpasa nga ordinansa atong sambilog nga dating former mayor, no? Si Honorable Mayor Rebaldo, si SB Gus Tolentino, si Ketchie Luces, no? Ketchie Luces. Nga nag-ubra sa ordinansa nga daya nga may local pensyon ta sa rayang mga waiting list. Yes. Nga wa pa kapa-submit sa national government it pensyon hay rayan nanda nga basi kon makakita it pondo ag mataw-an kita it raya atong mga waiting list ngara, paagi sa raya atong gobyerno lokal, hay makabaton man sanda it social pension, kapana man kaparehas ku raya nga ginatao it raya national government. Mabahoe-bahoe ta nga bulig sa atong mga senior citizen ngara, Kasimanwang Malbert. Okay, sige. Chief Popoy, saeamat gid nga abo. Congratulations kinyo. Ag kabay unta nga literal nga taw-an ka pa gid it mahal nga Diyos it maeawig nga pangabuhi ay sayod naton man nga ro mga kapareho nimo nagaboluntad ana nga maging asset, bukon it problema it komunidad. Kinahangean ka pa gid it mga pumueoyo, bukon eamang it mga isigka-senior citizen nimo. By the way, san-o ngani atong birthday ngaron? Next year pa? Iba, matawag ka rin kung Okay, sige, sige. Oy, akon nga buot hambaeon hay sa pagdugang it imo nga edad hay antiguhon do mahae nga Ginuo sa pagdugang pa gid it puwersa. Ako eang, kasimanwang Malbert, ako eang nga birth month hay buean ko mapagmahal. Very good, very good. Oh, sige. Looking forward. Oh, looking forward. Pero kueang ma petsa. Sige lang, sayuron naton, may ideya kita. Oo. Ay, nano, kahapon kuno nakaistorbo kita kimo? Oo, istorya kami ku akon nga palangga nga asawa. Yan ang tirada da. Di, oo, istorya kami kaina pagtawag. Kay di nga nagtawag man kami sa among apo idto sa Iloilo, kay sa eskwela. Ay, di, sa makaron hay nagapasaeamat gid ako, kasimanwang Malbert, no, nga sambilog ka man sa katapo't media nga nakakilaea gid sa among mga binuhatan. Of course, of course, of course, Oo, nga maka-deliver kita it manami nga pagserbisyo sa atong mga katigueangan. Kaya ngani, pati gid ako kimo nga sa Energy FM, kamo sambilog gid nga gabay namon pirmi nga kun ano ro among mga impormasyon, mga programa, oo, diri sa senior citizen, mga impormasyon dapat namon ipaabot sa tawo nga indi namon maabot, eabi-eabi sa atong mga senior citizen, paagi sa inyong istasyon sa Energy FM, hay paagi sa kahanginan hay nakaabot sa aton ro mga importanteng impormasyon nga ipaabot sa atong senior citizen, mga programa. Okay. Saeamat gid, Chief Popoy. God bless. Ag regards lang una kay Mother Lu, Mother Hid, ha? Mother Lee, oh, Nanay, good evening. Mayad nga gabii kinyo una. Okay, saeamat gid. God bless man, kasimanwang Malbert, no, ag magdahan gid kita pirmi, magdahan ka gid, ag kabay pa nga giyahan ka, taw-an ka man it mahaba pa gihapon nga kabuhi, giyahan ka gid kaibahan ku imong pamilya, ag ro aton man nga mga magueang, saeamat sa mahae nga Diyos, iya sa ibabaw it kalibutan nga gakabuhi pa man. God bless tanan sa tanan-tanan nga mga senior citizen. Okay. Good evening, mabuhay ro banwang Kalibo. Saeamat gid, Chief Popoy. Okay, sige. Thank you so much gid. Aton nga mahugod ag aktibo sa gihapon, ha, nga presidente it senior citizen iya sa banwa't Kalibo, Chief Popoy Melgarejo. Naghatod karon sa aton nga oras, alas 7:39. Oras hatod katon sa kaewan ni Doc Alternatibo. Para sa herbal at natural na lunas, mag-Doc Alternatibo na. Nalipatan naton inyong mga pagpanamyaw, madali eang gid. Kasimanwang Elna Landaos, good evening. Sorry gid, na-late, ha. Kasimanwang Nolita Cortez, good evening. Kasimanwang Malbert, God bless you. God bless you too. Kasimanwang Ernila Legaspi, Dong! Iya ako lagi-lagi! Mga suki ta, kasimanwang Roderick Reynon, good evening. Kasimanwang Andro Ningalia, good evening, watching from Jeddah, Saudi Arabia. May iba pa naton nga mga tagapangdon. Ay, again, paunahan ko na lang eagi, ha. Dahil sa iba pa nga mga obligasyon, mga kasimanwa, ma-exit ako it maga-temprano. Pero talakayon ta pa ro iba pa naton nga mga talakayon, mga kasimanwa, inyong mga dugang nga pagpanamyaw, et cetera and et cetera, sa makaron nga malinong-linong nga Biyernes it kagab-ihon, mga kasimanwa. Balikan ko ro inyong mga pagpanamyaw, ha? Pagkatapos gid lamang it pilang ka mga reminders, kindly stand by! Noche de Ronda. Sin-o raya nga two-termer punong barangay ag three-termer nga SB member, haom sa pagpanerbisyo, masaligan, hapamatud-an eon? Ro anang pangaean, Agnes Del Rosario Recidoro. Ready to serve you sa Barangay Feliciano, Balete, Aklan. Agnes Del Rosario Recidoro sa pagka-barangay kapitan sa Feliciano, Balete, Aklan. This political ad is paid for by Baby Ang of Kalibo, Aklan. White Flower Embrocation relieves headache, dizziness, colds, and stress. White Flower, your relief buddy since 1927. White Flower, heritage brand loved by Filipinos. You got me white flower. You got me white flower. Available in all leading drugstores nationwide. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Carmelita Siote. Nung magpunta po ako sa Life Extension, binigyan ako ni Doktora ng Life Extension D3. 77 po ako, minsan lang po magkasakit. Ako po si Doctor Manfred Marpa, isang doctor of medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Garcia College of Technology Community congratulates its 14 new CPAs. Miss Shiniel Fatima J. Barrios, CPA. Miss Dina Ira R. Biliran, CPA. Miss Mary Chionia G. Cipriano, CPA. Miss Ray Jane V. Concepcion, CPA. Miss Angel May C. Flores, CPA. Miss Shaina Lay S. Igtanloc, CPA. Miss Jessa Marie P. Inson, CPA. Miss Haja May D. Malsin, CPA. Miss Rofa May I. Malumay, CPA. Miss Ronaldin I. Navidad, CPA. Miss Seravin Jean A. Salazar, CPA. Miss Roxanne T. Talde, CPA. Mister Benny T. Terye, CPA, and Mister Jude Luis L. Torrenueva, CPA, for passing the Certified Public Accountant Licensure Examination given by the Board of Accountancy, released by the Professional Regulation Commission on October 6, 2023. Garcians indeed are bearers of excellence. Si Tatay Winnie ng Mactan, Cebu. Si Winnie po, sa Mactan, Cebu po. Mayroon kasi ko naramdaman na aking katawan, masakit aking katawan, yung aking mga tuhod, saka yung aking mata, malabo. Awa ng Diyos, ano naman, nawawala naman din. Dahil po ba yan sa pag-iinom natin ng ating rice coffee? Opo, opo. Available na rin ang ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa Shopee, Lazada, at sa TikTok. Mare, pabili nga ng sibuyas. Ipagluluto ko lang ng ulam ang kumpare mo. Siguradong pagod na pagod na 'yun pag-uwi. Ang sweet naman. Saan ba nagpunta si kumpare? Ayun, nagtatayo siya ng barong-barong sa ilalim ng tore ng kuryente. Ano? Mare, hindi ba bawal 'yan? Tama ka diyan, ate. Ayon sa Republic Act 11361 o ang Anti-Obstruction of Power Lines Act, bawal ang paghuhukay o pagsasagawa ng anumang konstruksyon malapit sa tore ng kuryente. Kapag nakadikit sa linya ang mga gamit o sasakyan nyo, pwede kayong makuryente at mamatay. Ang sinumang mapapatunayang lumabag sa batas ay maaaring makulong ng 6 na buwan hanggang 12 taon. Pagmumultahin pa ng 50,000 piso hanggang 200,000 piso. Huwag gawin ang bawal. I-report agad sa NGCP Tip Hotline sa 0917-847-6427 o di kaya'y sa 0918-847-6427. AirAsia Piso Sale is here! It's the last one till 2023. Get captivated by the sound of your Piso Sale adventure. Fly from as low as 1 peso one-way base fare to Caticlan, Cagayan de Oro, Davao, Iloilo, Bacolod, and other select AirAsia destinations. Book now via AirAsia Super App. Terms and conditions apply. Booking period, October 16, 2023 to October 25, 2023. Travel period, March 4, 2024 to March 19, 2025. CAB approval number 1020-10-05, series of 2023. AirAsia Piso Sale. Book from as low as 1 peso one-way base fare until October 25, 2023 via AirAsia Super App. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Santon Plus Gold. Ako si Lydia. Malaki na ang nabawas sa timbang ko dahil sa diabetes. Buti na lang narinig ko sa radyo ang Santon Plus Gold. Kaya sinubukan ko rin. Inaraw-araw ko ang pag-inom at maganda talaga ang epekto sa katawan ko kasi bumaba ang blood sugar ko. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw, okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Mataas bala ang imo blood sugar? DTX 500. Ikaw bala ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag gakontrolar sang imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. Santon Plus Herbal Capsule. Si Carmel Anyo, Oskinor, Guimaras. Ang ginabatyag ko, may cyst ako sa buli, kag ang akon nga mata sa wala gakura. Pag-inom ko sang Santon Plus, ang akon nga cyst sa buli nadula, kag ang mata ko ni nagtin-aw. Santon Plus kag Pure C Vitamin C. Manami gid. Santon Plus. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Sa inyo nga pag-uli sa Aklan, magsakay sa pinakabag-o nga barko, Starlight Ferries Incorporated. Starlight Ferries Incorporated. May biyahe adlaw-adlaw, halin Batangas paagto sa Caticlan, kada alas 7:30 it agahon, ag hasta alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated. Nagabiyahe man halin sa Caticlan paagto sa Batangas, kada alas 7:30 it agahon, ag alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated. Malimpyo, madasig, komportable. Ag wa man kamo it kahawagan, tungod nga ihatod kamo sa inyo mga probinsya, bangod may mga biyahe man sa Calapan, Roxas Mindoro, Odiongan Romblon, San Agustin Romblon, Romblon Romblon, Magdiwang Romblon, Roxas City Capiz, Cebu City, Surigao, Nasipit, ag Dapitan. Ngani, mga kasimanwa, indi eon magdaywa-daywa pa. Magpa-book eon it inyong ticket makaron. Para sa dugang nga kasayuran, mag-contact sa 0956-308-2407 o bisitahon ro andang Facebook page at Starlight Ferries Incorporated. We sail, we ship, we serve. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason, na-diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kag gintestingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Wilfredo Fred Tolentino Malakas. Para sa pagkabarangay kagawad sa Barangay Pooc, Kalibo, 11 anyos eon sa pagpanerbisyo. Mahugod, mabinuligon ag masaligan. Wilfredo Fred Tolentino Malakas para sa pagkabarangay kagawad sa Pooc, Kalibo. Iboto! This political ad is paid for by Wilfredo Fred Tolentino Malakas, Barangay Pooc, Kalibo, Aklan. Santon Plus Gold. Ako si Arthur. Hilig ako sa mga matatabang pagkain, sabayan pa ng bisyo. Kaya siningil ako ng katawan ko. Ayun, high blood na pala ako. Kaya nang nirekomenda sa akin ang Santon Plus Gold, sinubukan ko at inaraw-araw ko siyang inumin. Simula noon, magaan ang pakiramdam ko. Okay ang paghinga ko at di na sumasakit batok ko. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Solusyon sa skin disease, DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. Daya ro inyong kapitan it Barangay Pooc, Kalibo, Kapitan Lodi Tibo Pinos. Nagahinyo it inyong sagradong boto. Sa mga kasimaryo ko sa Sitio Tugbungan, Sitio Bayanihan, Sitio Talipapa, Sitio Kawatihan, mga taga-airport, Pooc proper, ag taga-Mahabang Bantod. Nagahinyo ako, pinalangga kong Barangay Pooc, nga uman ninyo akong botohan para sa padayon nga progreso it atong Barangay Pooc, Kalibo. Kapitan Lodi Tibo Pinos po, at your service. Kapitan Lodi Tibo Pinos, ibalik sa pagkakapitan it Barangay Pooc. This political ads is paid for by Friends of Tibo Pinos. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Balik kita, mga kasimanwa, sa pinalangga nga porsyon it aton karon nga pagpangalagad, alas 7:52 aton karon nga oras. Sa mga nagauwihapon pa lang, enjoy your meal. Balikan ta ro ibang mga pagpanamyaw ninyo, dugang. Kasimanwang Andrew Ninggala, good evening again, watching from Jeddah, Saudi Arabia. Good evening from Kasimanwang Hantilet. Good evening, watching from Calangcang, Makato, Aklan. Thank you so much sa mga Makatonoon people naton, mga kasimanwa, ha. Happy, happy birthday, by the way, ha, baw, kay kasibling Bro Dex Dalida, ha, on your birthday. Sa tanan-tanan nga mga members it Dalida clan. Thank you so much. Very sorry gid, indi gid ako maka-comply sa inyo nga request. Kung sin-o na lang ugaling rong may una-una nga makakuan, no, maka-lead it isa ka family reunion. Tanan-tanan nga mga dugo Dalida. Not only here in Aklan, but in the entire archipelago. Noche de Ronda. Limited kita baya kunya oras. Dali lang, ha. I-play naton, mga kasimanwa, in fairness para sa mga taga-Ibajay MPS. Pagpanguna ni Police Captain Rajiv Salvino, aton karon nga officer in charge sa Ibajay PNP Station, para man da sa benepisyo it mga Ibajaynon naton, ha, aspirante ag mga botante para sa dugang pa nga mga informations. Actually, it's a national concern man da, no? Rong ginabantayan ag gina-maintain gid dapat nga peaceful ag orderly nga 2023 barangay and SK election, mga kasimanwa. Basi pa man lang man may mapulutan kamo sa mga masunod nga iga-remind it aton nga Ibajay PNP paagi again kay Police Captain Rajiv Salvino, mga kasimanwa. Mga kasimanwa, it's our privilege nga makabisita uman iya sa Ibajay Municipal Police Station. Would you believe, mas o menos isang semana na lang, barangay, ano na kita, no, and SK election 2023. Ag mas mayad nga mas abo it ma-remind sa aton nga mga botante sa palaabuton nga eleksyon. Aton makaron nga maistorya, aton nga officer in charge sa Ibajay Police Station, si Police Captain Rajiv Salvino. Sir, magandang hapon. Live po tayo ngayon sa Energy FM Kalibo Facebook page, no? Mas maganda na, habang may mga natitira pang araw, yung mga botante natin, even yung mga candidates or aspirants natin, makaalala sa mga do's and don'ts na i-implement natin together with the Commission on Election, sir. Yes, sir, no? Magandang hapon po sa ating mga tagapakinig. So, right now po, as of today, campaign period po ay nag-start na. So, as of yesterday, October 19 hanggang October 28 nga po ito. So, yung campaign period po nag-start na. So, reminders lang po, no, sa don'ts natin dito sa campaign period. So, vote buying and vote selling, no, ay violation po ng rules and regulations ng ating COMELEC. Under po ito ng resolution na 10207 and ang Section 261 ng Omnibus Election Code. So, ito po yung sa gun ban. Bukod po sa vote buying and vote selling, na-implement pa rin po yung COMELEC gun ban. So, lahat po ng permit to carry and license to own and possess firearms natin is cancel po muna. And then, although meron po tayong exception, yung mga nag-file po, katulad nating officers, yung merong authority na tinatawag. So, yung PNP and AFP, may law enforcement function, so meron po tayong authority para magdala po ng firearms. Oo. So, law enforcement functions. Yes, sir. Okay. Sige. By the way, sir, kumusta kahapon dito sa bayan ng Ibajay? First day ng campaign period, no? May mga COMELEC-related offense ba tayong napansin, by the way? Yes po, no? Kahapon po, start ng ating campaign period, napansin po natin na tahimik naman po, no? At saka mapayapa naman po ang pagsasagawa ng campaign period dito sa Ibajay. So, nagsimula na po sila magdikit ng mga tarpaulins, magbigay po ng flyers, and nag-house to house na rin po yung ating candidates. So far, as of today, wala naman po tayong reported incident ng any untoward incident or anuman na hindi pagkakaintindihan, no, sa campaign period na ito. Oo. So, pero siyempre, yung checkpoints natin, tuloy-tuloy pa rin, sir. Of course. Yes po, sir, yung ating checkpoints pa rin ay tuloy-tuloy pa rin po. COMELEC checkpoint is continuous, no, hanggang matapos po yung election period po natin. So, ibig sabihin, naka-alert po tayong lahat ngayon, ano? Not only dito sa Ibajay, kundi sa buong Pilipinas, given na halos mahigit na lang isang linggo, no? BSKE na natin. Sige, sir. So, yung pagiging peaceful at saka orderly ng ating nasabing election is talagang tinututukan natin ngayon, sir. Yes po, sir, no? Talagang ini-ensure po natin na tahimik po at payapa ang darating na eleksyon. Sa katunayan po niyan ay meron po tayong deployment, no, sa ating mga voting centers. By the way po, merong voting center sa Ibajay na 32. Okay. So, 32 voting centers. So, clustered na po ito, no? So, meron tayong i-deploy po na PNP personnel bawat voting centers. And bukod pa doon, nag-request tayo ng additional PNP personnel. Kasi kulang po ang ating police station dito sa Ibajay para ma-deployan po lahat ng ating voting center. Sige, sir. Lastly, reminder natin pa rin, no, sa mga kababayan, no, natin na nanonood at nakikinig ngayon sa ating Facebook Live, sir. Yes, sir. Reminders lang po, no? Mangyaring makipagtulungan po sa PNP Ibajay kung meron po kayong nabalitaan ng mga violations or nakita na violations ng ating tinatawag na COMELEC gun ban, at higit lalo na ang vote buying and vote selling. So, maging mapagmatyag po tayo and makipagtulungan lang po sa ating Ibajay PNP. Maraming salamat po and magandang hapon po. Maraming salamat po, Sir Chief. Thank you po. Noche de Ronda. Alright, there you go, mga kasimanwa, aton kainang interview kainang ngarang hapon, ha? Kay Police Captain Rajiv Salvino it Ibajay Municipal Police Station. Well, so far, sayod ba naton nga sambilog man lang do marching order nga ginatawag sa tanan naton nga mga kapulisan sa paabuton ngara nga barangay and SK election. Wa gapagareho ro mga sitwasyon. Halimbawa ngani, na-mention kaina ni Captain Salvino, nga sa anda rito abi matuod, dahil kulang rong mga kapulisan nga i-deploy, ngani nga nag-augment o nag-request pa't augmentation. Agod makapanginpulos, actually, sa kun anano nga pagiging peaceful, matawhay nga barangay and SK election, halimbawa sa banwa't Ibajay, ro kontribusyon karon it mga pumuluyo ag mga mismo nga mga aspirante ag botante sambilog sa mabahol nga factor, no? Alinon dun it mga kapulisan naton kun magdulungan halimbawa, knock on the wood, ha? We do believe nga bukon gid man it, or bukon gid, no, it mainit rong banwa it Ibajay. Then, pag-abot sa election, then, let's do something una sa mga Ibayhanon nga may matuod, no? Nga bukot magulo rong banwa it Ibajay, same as sa tanan man nga mga munisipalidad iya sa bilog nga probinsya it Aklan, mga kasimanwa. En punto alas 8 aton karon nga oras, mga kasimanwa, dikaron kita anay hasta aton karon nga pagpangalagad sa palatuntunan. Noche de Ronda. Before kita magtapos, ma-good evening man anay sa mga taga-Lezo PNP sa pagpanguna ni Police Lieutenant Jover Ponghon. Makaruna man sa may banwa't Batan, Batan MPS, ha, kay Police Captain Gilbert Batiles, kay Police Captain Brian Ignacio Alamo. Dali lang ro piyesta idto sa adlaw ta nga Lunes, no? Ano ihan mga activities pa nanda? O, sige. May ka nga igsawa, tan-awon ta kung makaagto kita. Recap naton lastly rong evening draw, PCSO Small Town Lottery, ha? STL draw again, kainang ngarang alas 7, mga kasimanwa, aton nga winning combinations, 33 and 6, 33 ag 6, mga kasimanwa. Again, evening draw result, 33 and 6, 33 ag 6, sa tama nga pagpasunod. Bantayan hin-aga kun anano man nga mga magkatabo nga mga balita. Friday night da, ha, magdahan-dahan. Ag kabay unta nga maging malinong aton karon nga Friday night. Bago magpahuway, of course, indi kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya, mga blessings nga nabaton naton, ag pagabatunon pa, mga kasimanwa. Again, kabay unta, rong mga blessings ngara magahilway katon sa mga stress, mga problema. Ag, of course, importante sa tanan, maging blessing man kita sa iba. Partner naton technical, kasimanwang Marlo Saraspe, sa pag-supervise amon karon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perucho Magpusao. Overall supervision it amon nga CEO, and at the same time, KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apol Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagserbisyo publiko. Ako ro inyong The Good Vibes Man sa agahon, The Good Vibes Man sa gabii, kasimanwang Malbert Dalida. Number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Lagi-lagi! Noche de Ronda. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Energy FM. Number 1. Energy FM. Life Extension Vitamin D3. I'm Rachel Garzola Bersan.